Pedimos la presencia del gerente de este local. You're gonna get me dancing. Okay, thank you so much for coming. We would like to let you know a little about this place. Do you guys like it? Awesome, right? You guys didn't see me, but I was dancing in the back. ¿Quién habla español nomás? Que me levante la mano. ¿Nada más español? Okay, one. I'm gonna say it in English, and for whoever doesn't speak any English, so I let you know in a bit. But my name is Sal, and I was in Honduras, you know, about 3 years ago, right? And I got in love with the Garifuna culture. I think it's amazing. Yeah. Okay. Well, there is one more award for the Garifuna Heritage Foundation from the Consul General of Honduras. So this is presented to Cheryl Noralez. Where is Cheryl Noralez? Come on up, Cheryl, the president of GAHFU. Bueno, Cheryl, gracias por esta lucha y por haber traído con el compañero Rony que el Ballet Garífuna llegara a Los Ángeles, porque es la primera vez que llegamos. Esperamos el próximo año, señora cónsul, a ver si nos traen una vez más, que nos estemos un mes acá para que andemos por todos Los Ángeles. ¿De acuerdo? Gracias. Este en honor a su trabajo, Cheryl, en nombre del Cónsul General de Los Ángeles. Gracias. Okay, thank you. Now the Honorable Consul of Belize, Roland Yorke. Thank you very much, and good afternoon. Can just one more time we show some love for the ballet group? Thank you so very much. You know, I was reading the literature on the origin of the group. Not only have you, in fact, brought the history of Garifunas to the forefront, you've brought the history of Africa to the forefront. And so we all celebrate with you in terms of Belize's involvement. Yesterday was obviously the National Day for Belize, in which we celebrated the landing of Garifunas in Belize. Therefore, it gives me pleasure to make two presentations here, as a matter of fact. And let me just take a second to read it. It says, Ballet Nacional Folclórico Garífuna, Cultural Ambassadors of Honduras, November 19th. The Office of the Consulate General of Belize in Los Angeles joins the Belizean American community on the occasion of your visit to Los Angeles in expressing our appreciation for your contribution to the preservation of the Garifuna culture through your artistic work on a national and international level. And it's signed by me. I thank you so very much. Thank you. And had it not been for a strong organization here in Los Angeles within the Garifuna community, perhaps this visit might not have been possible. So it gives me pleasure to present to GAHFU. It says, the Office of the Consulate General of Belize in Los Angeles is pleased to join the Belizean American community in presenting Garifuna American Heritage Foundation United this certificate of appreciation of presenting the Ballet National Folclórico Garífuna de Honduras to the Los Angeles community and for the dedicated service to the Belizean Garifuna community in Los Angeles. Thank you so very much. Okay, and with that in mind, we're gonna leave you another 5 minutes. We're gonna go ahead and there is food. There is also arts and crafts that the Folclórico also brought us. Si quieren comprar, tenemos allá comida y también algunos artículos que trajo el Ballet Folclórico. We have cassava also available from Honduras, fresh. So go ahead and take about 5-minute break, and we'll be back for the second half of the performance. Thank you. Niyabiña warine, lachuluruña warine, niyabiña warine, samudibina fui warine. Niyabiña warine. O lachuluruña warine. Ariabiña warine. Samudibina fui warine. Uriabiña warine, lachuluruña warine. Riabiña warine, samudibina fui warine. Uriabiña warine. Ariabiña warine, samudibina fui warine. Ai! ¡Bomba! Hagaña! Awaha! ¡Agua! ¡Caliente! Olo! ¡Sin guaro! ¡Arco iris! ¡Siete colores! Watapaga inuni! E mabisaha tibo nuni ne tuguchi ligeni. Lubabei buari asuniyo. E tambei bigararun. Wóunine binawagiñe. E dibigüda wamaeti yafanidira lira. Dibigüda wamae wafanidira niña, tiliole wabeyuri wogo, wawera ligo. Dibigüda wamaeti yafanidira lira. Dibigüda wamae wafanidira niña. Tiliole wabeyuri wogo wawurera ligo. Haru chuchu. Hacha. E mabisaha tibo nuni ne tuguchi ligeni. Lubabei buari asuniyo. E mabisaha tibo nuni ne tuguchi ligeni. Lubabei buari asuniyo. Tagaliane gebiha manadi, tagaliane gebiha manadi, tagaliane gebiha manadi, tagaliane gebiha manadima. Subusitali laurale, ariñagalali husutu. Subusitali laurale, ariñagalali husutu. Tagaliane gebiha manadi, tagaliane gebiha manadi, tagaliane gebiha manadi, tagaliane gebiha manadima. Subusitali laurale, ariñagalali husutu. Subusitali laurale, ariñagalali husutu. Inanare, hey, inanare. Inanare, hey, inanare. Tumagiñe uma, edebeiha. Tumagiñe uma, edebeiha. Pedimos la presencia del gerente de este local. You're gonna get me dancing. Okay, thank you so much for coming. We would like to let you know a little about this place. Do you guys like it? Awesome, right? You guys didn't see me, but I was dancing in the back. Who doesn't... ¿Quién habla español nomás? Que me levante la mano. ¿Nada más español? Okay, bueno. I'm gonna say it in English, and for whoever doesn't speak in English, so I let you know in a bit. But my name is Sal, and I was in Honduras, you know, about 3 years ago, right? And I got in love with the Garifuna culture. I think it's amazing. Yeah! Okay. Well, there is one more award for the Garifuna Heritage Foundation from the Consul General of Honduras. So this is presented to Cheryl Noralez. Where is Cheryl Noralez? Come on up, Cheryl, the president of GAHFU. Bueno, Cheryl, gracias por esta lucha y por haber traído con el compañero Rony que el Ballet Garífuna llegara a Los Ángeles, porque es la primera vez que llegamos. Esperamos el próximo año, señora cónsul, a ver si nos traen una vez más, que nos estemos un mes acá para que andemos por todos Los Ángeles. ¿De acuerdo? Gracias. Esto en honor a su trabajo, Cheryl, en nombre del Cónsul General de Los Ángeles. Gracias. Okay, thank you. Now the Honorable Consul of Belize, Roland Yorke. Thank you very much, and good afternoon. Can just one more time we show some love for the ballet group? Thank you so very much. You know, I was reading the literature on the origin of the group. Not only have you, in fact, brought the history of Garifunas to the forefront, you've brought the history of Africa to the forefront. And so we all celebrate with you in terms of Belize's involvement. Yesterday was obviously the National Day for Belize, in which we celebrated the landing of Garifunas in Belize. Therefore, it gives me pleasure to make two presentations here, as a matter of fact. And let me just take a second to read it. It says, Ballet Nacional Folclórico Garífuna, Cultural Ambassadors of Honduras, November 19th. The Office of the Consulate General of Belize in Los Angeles joins the Belizean American community on the occasion of your visit to Los Angeles in expressing our appreciation for your contribution to the preservation of the Garifuna culture through your artistic work on a national and international level. And it's